Kau, pacha paya kela. Alu shi tasipata tasipatike. Alu shi khintana. Tishi ke ke pini zikizin lo tamata. Chile piwa lo mo ke shikela ne. Ena, ala pilo mo ke. Ashi tukida, tata moni sholo kuli tsumake. Tishiba. Atapiwa, atapiwa, pasa timo wana to. Yepi, yepi. Kema no ne hakdani ka. Ena, le tishima. Ne hakdani ka. Ena, ena. Ne ma kya kuma kuna ne kala. Ilki hakdani ka pa kuma ne, kuma ne mba pa tiwanko. Ena, ena. Epa, ali kai bila tati. Ivila tatina tishi pikela ti pikemi. Ya keshi te loishi. Ani wa ne tina za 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 za. Za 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 za. Te pa ro te kusuwa na. Amga thank you. Hero kusuwa le kwa kwa kene ne ti ka kali na sa ke ke ringi ne. Ala te ko ko chengela. Te ni ti ke ne le kule le kwa ke le. Ala na ne sa su. La. Ike wena chahasha na yaka. Kisa kela ma kena la. Nina ti tu tu la ka kisi tu tu soro ke ta lo na kem. Ithau che mo kini. Cha ithau. Aga la puzu puzu na ka shi. Hula ni hila ni ke ata ta ita ti mo. Ya ti shiba ke izu ba ke ko. Adi ni mo izu ba ke ta ke. Alo tsumla va ke. Ipyo chicken kim gha peni. Ena pi. Hipa hipa ka yori kyo yan. Alo no kuphule ta kim gha peni kene. Alo le ki. Akhuya phuna ta gha la mthan. Yo. Niwa ne shi kuku cha jeng ke, niwa pa shi kin cha wa ne yo. Pa shi kin cha wa ma. Na, ike. Pa tu tem ze, rik cha pe ni wa na. Ye na lo na pa tum pa ti pe ne ta. Ichi, iti ki de, si ki de, isa sa kha wa ke. Pa ri zi, a ken ko lo ilu la na. Kuno lu. Ko ko dilu te ko lo na lo che. Izuke cha uva te thana kumshim la bane. Ti ke ke ti ti shimo bane. Ale pala de pe la to to pa no su la pa pe sa ko sne. Ni ani. Ya lo, am ka. Ti ti ne. O ju thumla de ju su la se de ke ho ne. Ena, ne, ne. Ina khala chele pe mo keu, and back to our video lo va keu ku. Ka va chele ya la chele kum ta kha che kem te. Che. Che. Itin pe ku je ye. Ketlam. Anaghi kümtsa hulachu hilachu. Ozana tinki vila. Ipuna kate, te tüzü kümtsa kemi, zaghi pazaghi. Ozaghi, zaghi tanke. Kümana, lakina takban, lakina takinke, küma tünkena. Inke tmea. Aza lakhi, aza mkana gha tmekuma gha. Ipuna aza mtsanye. Inhe tena aza tun ka komu tatuna. Itin ka pupuzu kela. Amna kira na mbailo ni ka pite khakela mtatuna. Ni ko damuna ni thopo che gha tun he. Ni kuja gha aza za chi gha kela. Aza ka da pesu ka pitele bada lo. Oza no chitke le te tele kile ja ke na cha. Ma ti ke. Alo shi. Ata kan cha oza hote ke ka, oza hote ke ka. Ntsan he, za gu. Oza gu ntsan he si je na cha. Ti shi ke wa. Ane ga bol ni ke ho. Ike alo püghüno shi, alo püghüno shi xükeni. Ike khe titi tava kenya. Mgha kenya khala. Titi shinne. No. Khawa kene. Ike khe titi ike hali kümsha sinike. Hulo kutalo msheni mkana ene, ngoke ngomla sheni sham. Ni thaye shipesü khanu sa tini tini. Ni shagala pi. Oghulu kemi ani ke kaha kela. Kum kaha ke kani ama u pen ni ri tulu la. Sasumo tu de ma tini. Shemga tini. Ni ma amula lo kwa le tan mula. Omu kishu shu kimtha lo nye. Kishena yete. Nte kati kishima lo nye. Bohota ni kata nte. Pashu kimtha na kanta. Na kapa na beta lo te te va tha kinkina. Ina pi mga tanyu. Hau. Mga paruna akirin shitsa lo nye. Da, anam ko mo wa ta shishna no ta beti. Ithoni akaipa. Kughou timi ye asü abza shive ye aküxü apasü kühave no xüve cheni ikemu asü shive abza shivemu inahu no aküxü akekithishi xü ighi kemi ye aphilo alo kütsü kühave nike kutolo alo kütsü tishi akükümsü tho khakucho pu lhothemu no xü akeu ghili ghi kümsü lono tishi küpütsa kilelu tishena hikima no küpütsa keu ye o lakhi no lakhi xuzughi ishi küpütsa lukeu ye ningu ghi kuchou küxü xü no panongu toi la ye shi xüve namu ningu ghi ishi apasü küha keu shimono alo kütsü shi ghi ishi kükümgha küxü lono ni küxü ashi holma sakepu akhoto anike lhothemu kümtsü no axüküpüsü alhoküpüsü hiu toikeu qelono kükümgha küxü xü no onike pi alhou timi kümtsü lau asü hipau kügha pesü no hi azango apu küma video ithulu ghi shi akeu gholo kükümgha tsa hipau kügha pesü kümtsü lau pithi lo ani.